تو گبرِ، ژٕ وَن تہٕ مےٚ، یُس سُہ تِمن ژوٗنٛٹھٮ۪ن ہُنٛد حِساب اوس نہ، سُہ گٔیاو کھُ پتہٕ تٔمِس باپٲرِس۔ تو تٔمِس آو، کریاوٕے مےٚ فون تہِ، سُہ نہ اوس فون تہِ تُلان۔ اہنہٕ، یِمن چھنہٕ یِہوٚے ترٛٹھ یِمن باپارٮ۪ن۔ گۄڈٕنٮ۪تھ تُلن یِم ژوٗنٛٹھۍ ووٗنٛٹھۍ اصل پٲٹھۍ، مگر یِم نہ چھِ پتہٕ رۄپیہِ 10 دِوان، یِمو چھُ پتہٕ ودناوان۔ تیوٗت کال دپن، ہے، پونٛسہٕ گٔے اسہِ اتھۍ، پونٛسہٕ گٔے اسہِ اتھۍ۔ مگر اصلیتو چھِ یِہنٛز پتہٕ یِوان بٕتھِ، ییٚلہِ نہٕ یِم پونٛسے چھِ ترٛاوان۔ آز ووتُے مےٚ تٔمِس باپٲرِس لگ بگ رٮ۪تھ فون کران۔ اہن، سُہ چھُے نہٕ وۄنۍ فون تہِ تُلان۔ مےٚ باسان، تٔمۍ چھِ سۄ سِم تہِ پھٕٹرٲومٕژ۔ یِمن ہے وۄنۍ حالٕے، اکھ سِم پھٕٹراوان، بیٛاکھ سِم کڑان۔ تلو، ژٕ کر تہٕ وۄنۍ کٲم، نیر گژھ تہٕ ژٕ وَن تٔمِس گرے یو۔ دَپُس، ژےٚ چھے یِم پونٛسہٕ زٕ دِنۍ کِنہٕ پتہٕ تگن اَسہِ یِم پونٛسہٕ زٕ کڑٕنۍ؟ نیر، گوٚو سُہ گرے، نیر۔ تو مولا، تو بہٕ اوسُس تٔمِس پانہٕ کران فونہ فونہ۔ تو تٔمۍ ژھُن وۄنۍ میون نمبر تہِ بلیک لِسٹس منٛز۔ امے موٗجوٗب آیاوُس بہٕ ژےٚ نِش۔ مےٚ دوٚپ، بہٕ دپے ژےٚ، وَلہٕ تٔمِس گژھو گرے۔ تو مےٚ کیٛاہ مانہِ سُہ تتہِ مول؟ سُہ دپہِ مےٚ، ییٚتہِ چھِنہٕ پونٛسہٕ وونٛسہٕ کینٛہہ، مول سوزُن مول۔ وَلو ژٕ تہِ سۭتی، أسۍ ہو گژھو دۄنوَے مٲلۍ پٔتھر۔ تٔتنی یو دپہوس، اسہِ سۭتۍ مۄکلاو حِساب۔ اہنہٕ، رۄپیس آیہِ 4 لچھ آیہِ ژوٗنٛٹھٮ۪ن۔ تو تتھ پٮ۪ٹھ چھِ 2 لچھ دوا وٲلۍ سٕنٛدی۔ تلو وَن مول، تتہِ کیٛاہ بچو؟ بیٛاکھ لچھا گوٚو یِمن مٔزوٗرن ہُنٛد۔ تتہِ بچو رۄپیہِ لچھ۔ تو یہِ کتھ لگہِ رۄپیہِ لچھ؟ آے، ژٕ کڑِہن یہِ مول برٛونٛٹھ برٛونٛٹھ۔ نہ، ییٚمِس نہ یِوان أڑجن منٛز ما وۄنۍ ہٮ۪کتھٕے روٗزمٕژ۔ نیر گوٚبریا، گژھ پانے، نیر دپ سا، اگرے ژےٚ یِم پونٛسہٕ چھی دِنۍ تہٕ گوٚو جان، اگر نَے تہٕ دپُس تیٚلہِ تہِ تگن پتہٕ اَسہِ یِم پونٛسہٕ زٕ کڑٕنۍ۔ ژٕ کیٛازِ چھُکھ ٹٮ۪نشن ہٮ۪وان؟ اہن، ٲخٕر مٲلکٕے ژٕے چھُکھ، ٲخٕر چھُکھ مٲلِک ژٕے۔ نیر گوٚو ژٕ، بیٚیو دٔپزٮ۪س میون، دٔپزٮ۪س اگر نَے پونٛسہٕ ترٛٲیِتھ دۄن دۄہن اندر اندر، تہٕ یی پانے مول تہٕ یہِ ژھٕنہِ ییٚتہِ یِم بانہٕ وانہٕ چھٔکِتھ۔ اہن، آزے گٔے ژوٗنٛٹھۍ وٲلمٕتِس واریاہ ٹایم، تو چِلَے کلان تے ووت۔ مےٚ دوٚپ، أسۍ اَنو یِم ژِنہِ ہاو۔ مےٚ دوٚپ، پتہٕ چھِ یَتھ چِلَے کلانَس یِم کانٛگرِ وانٛگرِ تَپان زیادٕ۔ اہن، کم شیٖن چھُ آسان، کم سوٗر چھُ آسان پیوٚمُت۔ اللہ تعالیٰ ہنو کوٚر یَتھ حالہ رحمٕے، یَتھ نہ چھُ شیٖن ویٖن پٮ۪وان کینٛہہ۔ اہن، وۄنۍ ٲخٕر پیٚیَس، ٲخٕر لگن رۄپیہِ 10 بکار۔ نو تیٚلہِ کیٛاہ مولہ، چٲنۍ کتھ تہِ ہاو چھُ پوٚز۔ اہنہٕ، رۄپیہِ 10 گٔژھ گرس منٛز آسنہِ، متہٕ لٔگۍ تم بکار کُنہِ، مگر رۄپیہِ 10 گٔژھ آسنہِ بکار۔ ژےٚ چھیا پَے، یِمو چھُ پتہٕ تمی وقتہٕ وِزِ یِوان بکار، یتھ وقتس پٮ۪ٹھ نہٕ پتہٕ کِہیٖنۍ چھُ پتہٕ آسان۔ پتہٕ ناو چھِ دِوان یِم ہمساے تہِ پونٛسہٕ تمہِ وِزِ، رِشتہٕ دار تہِ ناو چھِ دِوان۔ امے موٗجوٗب بنو گژھ آسنہِ رۄپیہِ 10 چندس، وقتہٕ وِزٮ۪و چھِ یِوان بکار، وقتس پٮ۪ٹھو چھِ رۄپیہِ 10 لگان بکار۔ تُلہٕ باو نیرے تیٚلہِ، تُلہٕ بیٚہو ژٕ، وَلہٕ باو نیرے تیٚلہِ، باو گژھے تٔمِس گرٕ، نیر گوٚو ژٕ گرٕ۔ تہ رۄپیہِ کیٛاہ گوٚژھ، کیٛاہ گوٚژھ؟ تہ رۄپیہِ، رۄپیہِ، ژےٚ کٔرٕتھ مےٚ تسلیٖق، تسلیٖقٕے کٔرتھم تسلیٖق۔ نہ، ژےٚ چھُے مےٚ صُبحن دوٚپمُت بتہٕ رن، وُنہِ چھُے نہٕ ژےٚ بتَے تیار، تۄہہِ غنی آسٮ۪م پکان، لیٚکہٕ ہاے کڑٮ۪م، لیٚکہٕ کڑٮ۪م غنی۔ تۄہہِ وٕنہِ نَے چھُتھ ژےٚ بتہٕ روٚنمُت، یِہوٚے گٔیے نوٚش آسٕنۍ۔ أتھۍ اوسَے بہٕ تعٲریٖف کران چٲنۍ راتھ۔ راتھٕے ووتَے کریٛاے مےٚ تعٲریٖف۔ تعٲریٖفَے چھِ کٲڑی، یے چھِ مےٚ ڈٲلمٕتۍ کٲڑی۔ بیٚیہِ چھَکھ مےٚ وَنان، ژٕ چھَکھ مےٚ عذاب کران، یَتھ ظُلُم چھِ یِم کران، ظُلُم۔ نَے، وۄنۍ کُس ظُلُم کوٚر مےٚ؟ وٕنہِ چھُنہٕ ژےٚ 1 بَجہِ تام بَتہٕ گوٚمُت تیار۔ یِہوٚے گٔے نوٚش آسٕنۍ گَرٕچ۔ نَے، چانہِ سۭتۍ یَتھ گَرَس روزِ نہٕ کِہیٖنۍ۔ یَتھ گَرَس نَے روزِ کِہیٖنۍ چانہِ سۭتۍ، اگرَے مےٚ ژٕے نوٚش تھٲوٕکھ ییٚتہِ گَرِ۔ ژےٚ وَنیٛاوُے مےٚ تَمے دۄہ، ژٕ مہ یی سٲنِس گرس منٛز، بہٕ کرٕ أمِس اصل بِہٲرۍ کٔٹۍ أمِس نیٚچوِس پننِس، مگر ژٕ آیکھ، ژےٚ مونُتھ نہٕ۔ تہٕ مِمی جی، بٔے وۄنۍ ژایس بتہٕ رننہِ۔ نَے، بیٚیہِ کۄس 1 بجے؟ وٕنہِ بجے 12:30۔ تہٕ پاورے چھُ، اتھ نَے لگہِ بتس ٹایم کینٛہہ تیار گژھنس، اتھے لگہِ منٹ 4۔ ژٕ مہ ہےٚ مِمی جی ٹٮ۪نشن، منٹن 4 سۭتۍ نَے گژھی کینٛہہ، منٹ 4ے لگن، بہٕ شیرٕ بتہٕ وتہٕ اصل پٲٹھۍ۔ ژٕ کیٛازِ چھکھ ٹٮ۪نشن ہٮ۪وان؟ ژٕ تھاو مےٚ پٮ۪ٹھ سورُے۔ نیر، کر ژٕ آرام اپارِ، مہ ہےٚ ژٕ پانس پٮ۪ٹھ ٹٮ۪نشن۔ تۄہہِ تُلہِ، مےٚ چھِ پتہ چٲنۍ کٲم کرٕنۍ۔ اگر نہٕ ژےٚ بہٕ ییٚتہِ نٕے بیٚہمَے، ژٕ نَے تُلکھ اتھس کٮ۪تھ کینٛہہ۔ نَے، ٲخٕر کٔمۍ سٕنٛز کوٗر چھکھ؟ ژٕ چھکھ تٔمۍ سٕنٛز کوٗرے۔ تۄہہِ تٔمِس چھَس بہٕ وٕنہِ کھوژان چھَس بہٕ تٔمِس۔ ژٕ چھکھ تٔمۍ سٕنٛز کوٗر۔ بٔلۍ گٔے مےٚ تَمہِ دۄہ غلطی۔ مےٚ کوٚرُے ژےٚ أمِس نیٚچوِس پنٛنِس سۭتۍ خانٛدر۔ یِژھ غلطی نہ گٔژھ گژھٕنۍ کٲنٛسہِ ماجہِ بیٚیہِ، یِژھ نوٚش أنِتھ۔ تۄہہِ واے، بہٕ ہَے چھَس دَپان، مےٚ آسہِ ہا تَمہِ دۄہ بِہٲرۍ کٔٹٕے کٔرمٕژ أمِس نیٚچوِس پنٛنِس، بہٕ ما آسہٕ ہا یَتھ تاونَس لٔجمٕژ۔ ٲدۍ ووٚنُے ژےٚ مےٚ بَتہٕ رَنہِ، بَتہٕ رَنہِ۔ وُنہِ چھُنہٕ ژےٚ بَتَے گژھان تیار۔ بہٕ چھَس دَپان، ژٕ کیٛاہ کَرٮ۪کھ وۄنۍ بیٚیہِ، ییٚلہِ بہٕ مَرٕ ییٚتہِ، پَتہٕ کیٛاہ کَرٮ۪کھ ژٕ؟ ژٕ آسٮ۪کھ نہٕ أمِس نیٚچوِس میٛٲنِس دِوان بَتہٕ پھوٚلہ تہِ۔ غنی آسٮ۪م اورٕ پَکان، سُہ چھَڑٮ۪م نہٕ آز کینٛہہ۔ مِمی جی، مٔے ہےٚ ژٕ ٹٮ۪نشَن، مٔے کَڑ ژٕ وۄنۍ مےٚ لیٚکہٕ وَکہٕ کِہیٖنۍ۔ مہ ہےٚ ژٕ ٹٮ۪نشَن پانَس پٮ۪ٹھ، نیر تَتہِ ژاپور نیر، بہٕ اَنَے ژےٚ توٚتنٕے سورُے کینٛہہ تیار کٔرِتھ۔ ییٚلہِ نہٕ تیار آسہِ گوٚمُت، بہٕ نیرٕ پانَے ییٚمہِ گَرٕ منٛز۔ بَس، وۄنۍ کیٛاہ وَنَے اَمہِ کھۄتہٕ؟ نیر ژٕ تَر ژاپور، بہٕ اَنَے توٚتنٕے سورُے۔ ییٚلہِ ژےٚ مولہٕ وَنی کینٛہہ، مولَس ؤنۍزِ ژٕ میون، دٔپۍزٮ۪س أمِس اوس نہٕ تیارٕے گوٚمُت۔ ییٚلہِ ژےٚ سُہ کینٛہہ وَنی، تیٚلہِ گٔیَکھ ژٕ میٛانہِ ذِمہٕ۔ ژٕ کٔڑۍزِ تیٚلہِ مےٚ لیٚکہٕ پَتہٕ، ییٚلہِ ژےٚ مولہٕ کَڑِ لیٚکہٕ، نیر۔ تۄہہِ نَتہٕ کَتہِ بیٚہمَے بہٕ ییٚتہِ نٕے یہِ چٲنۍ یہِ مٔکٕر شکل وٕچھنہِ؟ بہٕ بیٚہمہٕ یہِ ییٚتہِ نٕے۔ زَنَے چھُ مےٚ شوق چٲنۍ شکل وٕچھنَس۔ ییٚتہِ نٕے بیٚہمَے تۄہہِ، مےٚ نَے چھِ چٲنۍ شکل اَکھ، نَے گٔژھ مےٚ أچھَن برونٛٹھ کَنہِ آسنی۔ تہٕ رۄتہِ، تہٕ رۄتہِ، تہٕ رۄتہِ تۄہہِ کوٚرتھا ژےٚ یہِ بَتہٕ تیار کِنہٕ آز دِیَکھ راتٕکۍ پٲٹھۍ بیٚیہِ فاقہٕ؟ نَتہٕ دِتے مےٚ کَمٕے فاقہٕ اوترٕ پٮ۪ٹھ۔ اوترٕ پٮ۪ٹھ نہ دیُتُتھ چایہِ دامٕے، نہ دیُتُتھ بَتہٕ پھوٚلٕے۔ یَنہٕ پٮ۪ٹھ یہِ نوٚش ٲس بِچٲر اور گٔمٕژ۔ ما یہِ نوٚش اور، خبر وۄنۍ چھُنا روٚنمُت کینٛہہ کِنہٕ کِہیٖنۍ نہٕ۔ نہ ژٕ چھَکھ، ہمیشہِ چھِ ٲسٕکھ ژٕ فِتنَل، خبر کٔرٕتھ ما لڑٲے أمِس سۭتۍ۔ نہ مےٚ چھَنہ پَتہ چٲنۍ، ژےٚ آسہِ لڑٲے تہِ کٔرمٕژ أمِس سۭتۍ، اَمے چھَکھ وۄنۍ ہُہ۔ تُلہِ لگیا، تُلہِ، تُلہِ، شیر بَتہٕ پھوٚل جلدی تہٕ بہٕ آو ژےٚ یہِ کے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ أسۍ ہسا ٲسۍ اوترٕ پٮ۪ٹھ بِزی رژھ کھنٛڈ۔ سٲنۍ ویٖڈیو یِن وۄنۍ کنٹِنیو، تِکیازِ تُہۍ کٔرِو سٲنۍ چینل سبسکرایب، تِکیازِ یُس تہِ أسۍ ویٖڈیو کھالو، سُہ گوٚژھ گۄڈٕنٮ۪تھ تۄہہِ تامَتھ واتُن۔ خُدا حافِظ۔